Shvngbe kaq svng pamvra. Deni talun chilvm shønshvr svng ryo lvpat mvshvr wa we kaq go dong taq nø chø̀myo vjø̀ng Yesu angme Mari nø kvm í we dang vru yà ngà we mvshvl svng talun chilvm í longe. Vzv̀ng kaq kv́m vsvng rì nø Yesu angmè Mari svng dvgùng shvring we zay wà rì ang taq kèní gvray kaq svng dvtit tvle lv́m vjú rvtshì we tvrà rì taq dvzaqshì rvy ang nø ring we í long nø ang svng nø vháng vtvng pè angcè pè v̄l lú ngòe. Vrá angkàng pè Gvrayí angkup angkàng Dawi koqkv́m rúngtvng gø ang svng zí lú ngòe wa nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 32 ciq taq yv́ng lúnshì we íe. Wedang nvng cing nø kv́m vsvng tiqmaq taqkèní Yesu angmè Mari nø vháng vtvng we gvray angcè pè yagu chø̀m taqø v̄le wa nø dvdv̄mshì we tvrà rì gø v̄l yà ngì we íe. Katolik shvngø̀mré vdòng taq shvngø̀mré mvshǿl dvtøpshúrì taqkèní vrū ráà we nø Saint Gregory Nazianzen nø gv̀msø̀ koqkv́m pè ò angmè í we dø tiqdvchá móng vsvng rì ò angmè gø íe wae. Pàwálv́m wani ang taqkèní gv̀msø̀ koqkv́m pè svng shvzat a ráà we rvt íe wae. Gvray paqzí vdèrì taqkèní nø mvrà shv̀l we chø̀myo vjø̀ng nø Yesu cv̀mré góng svng vtoshì we gvray angmè í we rvt pv́nmv́n dvrè rì vsvng rì shvngbe ò angmè ni íe wa nø vrū yà ngà. Saint Ildefonso shø̀n yà ngì we nø koqkv́m kaya ò angmè í we Mari nø koqkv́m mè wa we dvgùng gùngshv̀ng nvng pǿ we dang shvngø̀mré vdòng taq mvcvt ráà we gø íe. Shvbín koqkv́m pè Pius 12 nø angò dvtú kàrù taq Ad Caeli Reginam koqkv́m mè Mari í we dang vtàn yà ngà. Shvbín koqkv́m pè Pius dvgø̀ shø̀n yà ngì we taq Mari nø nøngmaq kaq svng chutchv́nglv́m tvrà taq basha vsvng rì gǿ taqkèní vsvng dvcì shvngbe dvpvt dvzaqshì ráì we íe wa nø shvngøt dvtú rá. Ang kaq svng nø rvgaq mvdv̀m nvng muqlàng taq laq dvpvt koqkv́m mè, ku shànshér vsvng rì nvng muqlàng dvzv́r rì taqkèní dvgùng shvri ngò we mè gø íe. Ang taqkèní gvray kaq svng dvtit tvle a we vjú røt kàrì svng gø Gvrayí taq nø shvmv́n dvgǿ ngà we gø íe. Shvbín koqkv́m pè Pius 12 dvtú ráà we nø August 22 ni svng mvrà shv̀l we chø̀myo vjø̀ng mè nø kàngpè Yesu svng shøqlv́m cv̀mré góng svng vtoshì we Mari ò bòy wàlv́m dvtú ráà we íe. Ang nø kv́m vsvng rì shvngbe ò nøt vlǿm rà nvng nøt shvlǿmshú tiq gǿ gø íe wae. Wervt nø nøngmaq lvpat tvrà rì taq dvshàlv́m shìwvt rì vhǿm lú ngì we rvtø̀ rì taq gvray kaq vjú røt kàrì Yesu angmè Mari yv́ngkèní dvtit tvle yalv́m røt nimshàí. Ang kaq svng pǿ shvring laq lú nì longzà pè Yesu yv́ngkèní mòngzø̀l we jejú gø̀mpaq rì vtoshì lúnlv́m rvt angmè Mari yv́ngkèní dvtit tvle vjú røt dvzaqshàí. Mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe kaq svng oqà.